Maha si za chet a yi myit ni tsun na, The Great Commission ngu ai Mahte kabu gara shiga laika daw 28 kaw na mungga hpe anhte galoi mung anhte Baptist ni hku na ya ndai hpe myit dum ra hta. Dai majaw nanhte pru sa nna masha amyu bawsang shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying nsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dingrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Madu Yesu Hkristu sumsing lamu mungdan de rai n lung wa shi yang na, The Great Commission nga i, Maha si za chet gaw ndai tsun tawn da rai majaw, myit ni tsun sai, anhte kamsham ai masha shagu hkinjawng re ai. Dai rai majaw, dai hkinjawng re ai hta, sasana magam bungli hta e, ngu mi gaw, anhte gaw shang lawm ra ai, ngu ai lam hpe i, Mission and Evangelism i sasana galaw ai lam hta e, anhte galaw nga re ai gaw, dai hta e, anhte Baptist ni hku na galaw nga gaw, moi kaw na ma, anhte gaw holistic mission ngu ai hpe anhte galaw. Dai hpe hkum dingnum sasana ngu gaw, anhte gaw wenyi hkye hkrang la hkrum na matu sha n re. Dai majaw, ndai anhte hkalup makam hku na anhte galaw wa nna, sasana dat dat ai shaloi, galoi rai timung, anhte hta e, ndai development program ni ma galoi ma toi bang ya, i, anhte Wa mung de, anhte sasana sa ten hkan ni, galoi rai timung, hpaji jawng ni hte na anhte hpaw ma wa ai na, i, atsawm rai na, galu kaba lam hpe i, ndai tinang a na, yawng ji jin san, i, ndai hpe i, matut na hkang zing lu na matu, tinang a prat hkrun lam hpe sharai shading ra na, lam hpe anhte galaw maw wa na matu, anhte galoi mung ndai holistic mission gaw moi kaw na, anhte sasana sara ni anhte hpe hkringhtawng ndai jaw tawn da rai nga, Wunpawng sha ni malala mi di ningsin hta e nga taw nga ten hta i, sasana jawng ni law law hpaw ya, tsi rung ni hpaw ya, sharin achyin ai lam ni hkai sun kaw na nga yawng ga sharin ya le, dan yawng moi ning kalang na kaw kalang gaw tsun ga sai ngu, anhte NCS nga i ya, ndai Gut Hkai de, anhte hpaw tawn da jawng, dai gaw NCS ngu na hpa majaw tsun na ta nga yang, National Christian Schools, S gaw, school gaw S lawm ai da. Dai jawng gaw hpa baw ni sharin na ta nga yang hkai. Numsha ni hpe nga gaw, isi mawan, npawt nhpang hpaji ni hkra yawng sharin ya ai. Bai na, ndai hkai lu hkai sha kaw na hkawt, rem lu rem sha, yawng a sharin e jawng rai ai, National Christian Schools ngu na shanhte hpe hpaw wa ngu hta i. Dai hkringhtawng dai hpe sha anhte matut na lang let i, anhte holistic mission hpe mung anhte galoi ma sa nga hta i, mungkan mungdan hta tengman rap ra lam ni n nga shara kaw i, gwi gwi tsap na shawng kaw i, awut taw mu, Baptist ni sha re ngu ga le i, ngu mi gaw ya, anhte Wunpawng ginra hta i, majam mahpan kai na shawng taw ten rai timung, kaja wa na shawng lam hta i, gasat taw nga gaw, anhte hkalup hpung magam gun ni hte i, shi a na, she ni sha rai nga ai, hpung masha ni sha rai nga hku re ngu. E, ya ning rai pyaw taw, gaiyak taw ten hta jaw gaw, gasat ga ai akyu hpyi ga ju na i, kajai taw di na, hpa u de mung hpa n shadu ai di na, mung bai pyaw wa jang gaw, dai ni hpe manau na rai nga, chyalu rai nga. Dai jaw, anhte wa myit kahtet hkra ma n nga le i, chyum laika kaw ma san ja tsun tawn da, tara n nang ai ni a lam myit hkum htet, dai san ja tsun tawn da, chyalu rai majaw, anhte a na sasana myit n chyan shaw wa lam hta i, tinang dang di dang dep ai maga de na, galoi rai timung i, ngang ngang kang kang tsap nna, dai hta i, Madu a Madu hkrung ai ngu ai hkinjawng aya hpe i, anhte matut na gun hpai na matu grai na ahkyak ai. Gai, number six ni, Chuma rai